Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə bolion, inən xovon. Çəmə ımrujnə video söhbətədə məqsəd tolışi təbliğotədə səmərəynə, əhəmiyyətinə amilonku qəp jeye. Çımi bənav bıə video muraciətədə az bə şımə nəzəm rosniye, şeirə konkursi çı əhəmiyyəton nışteste bo milləti. Və ısə dıminədə ın əhəmiyyəton aşmardəm, ya əmə bızınəmon ki, konqləni ən səmərəynə kome. Sıftənə qılə şeiri konkurse, şeirə musabiqə, dıminə qılə konserte, qılə tolışə artisti konserte, umumən qılə ansambli, folklor ansambli konserte ki, seminə qılə bədi ədəbi şəvonin, ısə bə yubileyi, bə soreqardışi aid bədi ədəbi tədbiron. Və peşonə bıvotəmon qəzet omeydə, kitob, votem pidə ki, əvon dıminədə jıqo omeydən. Ən əfzəl şeirə musabiqəm votə, dıminə konserte, seminə muəyyən tədbironin. Çəvoniyən de video vasitə bə milləti rosnedəş. Əgər video nıbu, paybaxş kardə nıbu milləti arədə, təbliğoti zuş əbıni. Həjo muəyyən qılə muddətədə, həmonə muddətədə ki, keynə şeiri musabiqə bedə, sə bedə, təbliğoti zuş mandəni, həjo konserti bıvotım, həjo ədəbi şəvon bıvotım. Əgər video ni əgərsə, əçəy zuş bedəni. Mətbuatən ıştə vırəş heste, mətbuati təbliğot ıştə vırəş heste, əncəx mətbuat bənə video ni. Mətbuat, qəzet bıvotım, lüğət bıvotım, bədi kitobon bıvotım, şeirə kitobon bıvotım. Əvon həmmə ısəti zəmonədə bə dumo mandən videoku. Əlbət ki, əvon simvolik qılə çiyin, bey niye, bənə bayraği, yəni ıştəni sıbut karde qorə, bə co milləti ıştəni sıbut karde qorə, tınən voteyniş ki, çımınən bənə milləti qəzetım heste, kitobım heste, lüğətım heste, yəni mı hestim. Bənə simvolik qılə bayraği, bənə pərçəmi tolışi mətbuatış bey niye. Əncəx əçəy təbliğoti zu bəsə videosə bə dumo mandə. Çı video əhəmiyyəti barədə az vote bəbe ki, 20 sor çımi bənav tolışə fəalon dılədəm votəbe, yəni əmə bə 20-minə əsr ovaşteədə, jıqo qılə söhbətım karde ki, əsr video əsr omeydə. Yəni təbliğotədə əmə bızınəmon bə çiçi zu je lozime. Hələ ki, inən jıqo nıco heste ki, hələ ki, çanə ki ın telefonon beşin, internet beşe, tolışi dıştənkiyon ünsiyyət, çərə de interneti vasitə, de telefoni vasitə təbliğoti zu əhatəş vey be. Əmə bəpe fikr bıkəmon, bə tıni assimilyasiya kardə təsiron əks təsir nişo bıdəmon. Çəvonədə bə çəmə milləti assimilyasiya kardə silahonədə ən zumandi TV-ye, co milləti TV-ye ki, əmə bənavədə söhbətonədə qıləynim votə, omə dəştə bı odəmi kə, bı odəmi beyin dəştə. Və əmənən bəpe hərəkət bıkəmon ki, bımi əks təsir nişo bıdəmon, ıştənki bə meydon bekəmon. Bəştənki erəxi, bəştə diyəkə, bəştə bısıri, ən zumandə təbliğot ıme ki, millət i fikimon ıştəndə bıbu. Isə ımruj həftə iye, maşki kulə şəv bəbe. Im kulə şəviyən, ım idə şəvonədə inson bəştə oqardə. Məsələn, bıvotəmon ki, əmə Rusiyədə jidəmon, dınyo kon vırədə jidəş bıji, ım idə rujon ki omin, tı oqardəş bəştənki oqardəş, yəni pidə ki ım ıştı idi oxo, tı pidə ki oqardi bəştə. Əlbəttə, sputniki boxşabon bıvotım, tarilka bıvotım, nimçon bıvotım, çiç bıvotım, bımi çımi səmtış bə Azərbaycani tərəfe, millət onsız ənə bərəxe bə AzTV-də bə Nəvuzə idi bərnamon. Ancaq əmə bı idə rujonədə, bı xoşə rujonədə, ıştə milləti idə rujonədən inən bə co kəsi TV diyə kardəmon. Qətton çımı sıxani, yəni ən əzizə, ən xoşə məqamonədə əmə bə co kəsi milləti bo əmə hozı kardə, kavıçkədə votdən, bo əmə hozı kardə bə bərnamon diyə kardəmon. Çünki çəmə ıştəni ni. Isə bıvotəmon ki, bı idə şəvi çımı bon bomen, Piterdə çımı yolə boə bomen, dıştə xıyzoni, dı qılə zoə, dı qılə vəyu, yəni əvon dıştə xıyzoni, çımı boə, həmə ımsor bə Moskva omeydən, çanə çan sor be Piterədə dəvonedəmon, ıştə kədə dəvonedəmon, ımsor bı idə şəvi çəmə kə bomen. Məsələn, ısə jıqo qılə adət heste ki, məsələn, 5-6 qılə ailə bıvotəmon ki, bə i vırə qırdə biyədə və yaxud bə qılə kə ğonəğ şiyədə, co məholədə biyədə, tolışon co məholədə biyədə, məsələn, qırdə bedən, votdən ki, qılə vəyə bınəmon, diyə kəmon. Boçi vəyə noydən bo diyə karde? Mı jıqo zınəm ki, qılə jıqo çəmə tərəfdə ni, əksəriyyətiku jıqo qılə adət heste. Vəyə bınəmon, diyə kəmon. Boçi? Çünki qırdə bıəmon, 5-6 kəs qırdə bıəmon, ıştənımon vinde pidə. Yəni coli ıştə kədə bə Rossiya TV diyə karde bəzneş, bə любой kanali diyə karde bəzneş, bə Azərbaycani diyə bəkardeş, bə Turkiyə diyə bəkardeş. Yəni tı bəştə məşğuliyət, bəştə zövqi qorə qılə kanal peydo kardəş. Ancaq çoko ki i vırədə bedə, votdən ki, qılə vəyə bınəmon, diyə kəmon. Yəni bəştə diyə kəmon, ıştəni bıvindəmon. Bı idə şəviyən ısə, məsələn, çımı bon qırdə bəben bı idə şəvi, az bəvon çiç, bəvon nuşu bədom? Bə qıləyni zərfəti Feysbukədə nıvıştə be, bə qıləyni luğət bədom, bə qıləyni tolışə qəzet bədom, bə qıləyni kitob bədom, bıdə bıhandin. Hıte nıznin, qılə internet TV, tolışi TV bəvon bəqətem, siyasəti quş bədon, hanvə bəqəte, bəhıten. Se-ço sor çımi bənav çımı kədə ğonəğ be, əmə bə Feysbuk Səftərəli mı diyə kə. Ərçi bənav Ruyən Bala filmi diyəmon karde, просто Ruyən Bala diyəsən. Yəni muəyyən video, filmon oradan peydo kardə be, konsertədə, məsələn, Nənon konserti ənə oradan diyə kə. Yəni əni bə vəyə diyə karde əzıniş oxo, idə şəvi tı vəyə noy əzıniş. Satim vote, məsələn, qırdə bedən, ıştəni vinde qorə vəyə noydən əgərsə diyə karde, idə şəvi əni bə vəyə diyə karde əbıni oxo. Yəni qılə bə idi aid qılə çi bıbu. Bə idi aid, məsələn, qılə xanəndə mahni noə be, tolışə mahni noə be. Əvən 2 dəyğə, 3 dəyğə. Qılə teatr biyədə, ha, teatrədə həmmə kəsi çəş dəmandə bəştə diyə kəmon, bəştə teatri diyə kəmon, bəştə filmi diyə kəmon. Çan sor çım bənav bə Səftərəli diyəmon karde, bəmə ləzzət ıştı, yəni əmə hissımon karde ki, bənə milləti ıştə idi dəvoniye zındəmon. Omə çani çan sor inən dəvarde, arədə hiç çi nıbeşe. Yəni oqardım bə temasə, ancaq filmi əhəmiyyəti barədə bo şımə qıləyən misal biyəm. Məsələn, bıvotəmon ki, təbliğati votdəm, məsələn, 30 sornə təbliğatədə əmə çiçimon karde ki, məsələn, bıvotəmon ki, 20 sor çım bənav 20 qılə fəal heste be əgərsə, yəndı ğır kardə bin, ısə 50 qılə tolışə fəal heste, inən yəndı ğır kardən. Yəni ım tolışi assimilyasiya vəy qəte əzıni, tolışi assimilyasiya vəy qəte tolışi ıştə məzəynə, zərfətinə çiyon beyniye. Umumiyyətlə zərfəti zıvonədə, zərfətinə misalon, zərfətinə hadison, ıştə zıvonədə qəp je, ıştə zıvonədə oqəte, zıvoni oqəte əsos amilonədə qıləye. Bı barədə çımı co video muraciətım bəbe. Filmi, umumiyyətlə komik, zərfətinə filmon milləti rostbemonədə çanə muhimə vırəş heste. Isə, məsələn, bıvotəm ki, 5-6 qılə əğıl zərfət kardən de yəndı. Isə vey təəssüf ki, cıvonə əğılon veyni bə tırki sıxan kardən. Əncəx, məsələn, bıvotəm ki, ısə, satim vote şeiri, konkursədə bıə şeiri, əğılə şeiri əhəmiyyəti bə konkursədə dəvarde, de video vasitə bə yəndı paybaxş kardeye. Məsələn, mı bıvotəm ki, az ıştəniku bıvotım, co kəsi bıvotım, qılə vəyədə qılə şeirış vote, inən bə yəndı povulə kardən, paxşə kardən, diyə kardən, ənə təsir. Əncəx əv tanə ki, bə çanə əv ıştı tı bəy diyə karde, ənə ıştı yodədə mandə. Məsələn, qılə kampaniyədə de yəndı sohbət kardən, hiç vaxti bəştə yod əvoni ki, yodədə Məzahiri və yaxud co kəsi ə şeirış çoko vote ha, çokoş vote, hiç bı barədə sohbət əbıni. Ə çoko ki, de yəndı zərfət kardən, ha, Səftərəli çoko votdə be, Ruyən Bala çoko votdə be, məsələn, jıqo. Səftərəli, lap Səftərəli suk be, yəni çəmə suk beğeyrət beşe. Çəmə tərəfədə suki sıxanışon yodədə bekardə, həmmə kəs xoruz votdə, yəni adi qılə cıvonə əğılon dılədə ə Səftərəli suk beğeyrət beşe, bənə Səftərəli suki beğeyrət beşe. Yəni de yəndı zərfət kardedə jıqo çiyonku istifadə karde, jıqo filmədə, jıqo sıxanonku istifadə karde zıvoni mandeye. Bı barədən çımı filmi təsiriku, filmi, Azərbaycanədə bıə teatron, Azərbaycanədə bıə komediyon bə çəmə zehni çoko təsirış kardə, bı barədən çımı məxsusi videom bəbe. Əncəx sohbətım ısə filmi dərosnim pidə, film çəmə beynədə, çəmə zehnədə çı rolış bedə, çı əhəmiyyətış bedə. Kampaniyadə de yəndı zərfət kardedə film bə çəmon yod dəşedə. Sıredən. Hejo qıləy filmi bo yəndı sıxan bəkan, bəsıren, ım bəvon həm coədə jıqo bızın bə filmi diyə bəkan. 17 sor çımi bənav tolışi fəalon Taleh və Nicat Ağayevi nomə məxsusi qeyd kardəm. Filmışon kəşe, bə ərsəşon rosniye. Həlbət ki, navi əvon tolışi rostbemoni vaxtonədə, zumandə vaxtonədə, 90-minə soronədə muəyyən tədbironədə tolışə təmşo doə bedə be. Əncəx bı səviyyədə, bənə sənətko səviyyədə film iminə kərə əğılon kəşışone, bə meydonışon bekarde. Və sıftənə əgər tragiçeski, faciəvi, dramatik səhnon, filmon hıstbin əgərsə, peşonə soronədə isə komik, yumoristik səhnonışon bə meydon bekarde və yəğın ki, ın əğılon dərəsin ki, jıqo təbliğat zumande, sıreynə filmon vey bə milləti təsir kardə, oğo kardə, olovnidə milləti bəsə faciəvi, dramatik səhnonsə vey zumandin. Yəni milləti arədə vey qardə. Çımiyən səbəb, həlbət ki, milləti bə əyləncə, bə komediya, bə sıreynə, zərafətinə kon vey əhəmiyyət doye. Əhəmiyyət ne ya, yəni aludə beye. Bı 17 sori maksimum 10 qılə filmışon kəşə. Hiç bə sori qıləyən film eqınidəni. Çı əğılon filmən hiç jəqoən qılə moyəş pidəni. Yəni səbəb çiçe əvon jıqo kam film bə meydon bekardən? Səbəb iqle: maddiyat. Mı ıni votdəm, əgər əmə dərəsəmon bə korə zu je lozime, ıştə maddiyəti bı nıbe bə korə zu je dərəsəmon, bı əğılon maddi komək bəkəmon ki, əvon hasor qılə film bekən bə meydon ki, hiç nımu hasorədə əmə Nəvuzə idədə bə filmon diyə kəmon. Çığın bəvonən muraciət kardəm, əsasən bo Nəvuzə idi bekarde lozime filmi. Peşo filmon bıdə bıqardin. Əncəx hiç nımu Nəvuzə idədə tolış ıştə xıyzoni bəştə kə qırdə kardedə, bəştə diyə karde bızni. Yəni mı Nəvuzə idədə Rossiya kanali diyə karde əzınim. Az ıştəni axtar kardənim bı televidədə. Bəşmə muraciət kardəm, əsasən bı vaxtonə, bı idi ıştə filmon bekənən. Nəysə. Çəş kardəbim. Zındəm şımə maddiyati imkanın nıbe, əco təəssüf ki, imkanın bıə kəson əncəx film çəş kardən. Əvonən bənə mı, bənə co qılə insoni diyə kardən, sıredən, əncəx dərəsdənin ki, bı əğlon maddi komək lozime. Həlbət ki, inən votdəm, qəzetən lozime, lüğətən lozime, kitobən lozime, əncəx əmə bəpe dərəsəmon ki, i dəşəvi tı kitob əhandınış, lüğət əhandınış, tı bəştə filmon diyə kardəniş. Məsələn, əğlon co vırədə çəvon pul omeydəni bı filmi. Əvon dıştə fəhləti qırdə bedəbin, film kəşdəbin. Əvon xanəndə nin ki, bışin vəyədə bahandın, ıştə nun ğəzənc bıkən. Yəni de fəhləti ne, de xanəndəti. Bəvon ıştə zoə vəyədə, mıni bıbaxşən, əğıli vəyədəm dəvət karde, votim, boən qılə təmşo bıdənən, vote, əmə camati vədə beşe əzınim, təmşo doy əzınim, kamera co, camat co. Yəni xəcolət kəşdən. Əvon xəcolət kəşdən camati vədə təmşo doy. Əncəx bənə sənətko film kəşe zındən kamera vədə. Və ə xəcolətən əve ki, əvon bə hiç kəsiku pulən pidəşon ni. Yəni tolışon arədə sohbət şedə, bəle, bəvon maddi komək karde lozime, əncəx əvon həyosızən nin, bihəyoən nin ki, hejo pul tələb bıkən. Dıştə zəhməti, dıştə moyə, əsə kami ki koməkış kardə, Xıdo çəvon coni səlomət bıko, dıştə moyə, dıştə fəaləti kinoşon perosniyə. Çokışonən bekar, çokışonən səmərəyniyən bənə mutəxəssisi kinoşon təqdim karde zınə bəştə xəlği. Əncəx xəlğən bəbe dərəse ki, yaşon heste, əğılışon heste, camat boştə kə kardə, boştə əğıli maşin sedə, əgərsə əvon ə puli bə kino noydən. Əğılən maşki yol bəbe, bəvote ki, dədəm sə xərob be, papa bıvotım, ata bıvotım, dədə bıvotım, lələ bıvotım, səş xərob be, camat boştə əğıli maşin sedə be, kə dutə be, əvon kino kəştə be, moyən dutə be, kino kəştə be. Dərəsdən mıni çiç votdəm. Yəni har kəsi qılə xıyzonış heste. Har kəs əgər ıştə vaxti bə kino kəştə bəştə milləti qorə, imkonin odəmonən maddi komək kardeynin. Odəmə 100 manotən, 100 rublən bıdon, 100 manot vey bəbe yəğın ki, yəni bo kisə vey niye, 100 manotən vey ni. Çı kisə imkanış heste, 100 manotən bıdo, Azərbaycani puli votdəm. Rusiyədə jə kəsən 100 rublən bığandın, ımən yolə koye. 100 rubl qılə operatori siqareti pule. Im pul doyni siqareti seyniyəni. Yəni dərəse mıni çiç votdəm. Im operator bızıni ki, 100 manot çı siqaretə pulən bome, 100 rubl. Im inən bərəkəte. Dərəsdən mıni çiç votdəm. Az inən votdəm, mətbuətiyən pul lozime, kitobiyən, luğətiyən pul lozime. Əncəx ım əsose. Bə çımı ıştəniyən pul lozime, bə hiç kəsi qəvo kardənim. Yəni bə çımı çiçi lozime? Mı şeir vote zındəm, bəmınən qılə studiya lozime, muəyyən cihazon lozime ki, sədo dusqiyənəy, muzıka bıdə, bınıvışti. Az şeir vote zındəm, şeirədə voteyən də sən beşdə, şeiri çoko bəvoten, əyən votdəm. Kon şeiri vote lozime, əyən zındəm. Yəni ıştəni tərif karde nıbuyə. Yəni mı bə çımı qorə pulım pidəni. Əncəx ın əğlon bə tolışi maddiyati ehtiyocış heste. Çəvon hiç təşkilotlıq koşon ni, çəvon hiç cəmiyyətlıq koşon ni, çəvon siyosətlıq koşon ni, çəvon ko əncəx bə miyonə film bekardeye. Çanə cəmiyyət omə şə, çanə təşkiloton omən şən, təşkiloton hiç vaxti assimilyasiya ve qəte zındəni. Çəvon əncəx nom ıştə, qılə mənəməti bedə, qılə qalstuk bedə, qılə əmə hıstimon. Hiç. Воздух, mıni bıbaxşən ha. Əncəx az əvoni bə meydon bekarde əzınim. Əvoni hiç kəs bə meydon bekarde əzıni ki, milləti numayəndən əvonin. И, urusi votene, bə tırki və, дальше. Həni çiç. Yəni hiççi. Əncəx ın əğlon kardə ko vey muhime bo milləti. Vey bənabe. Bəli, akademik kon hestin, elmi əsəron bə meydon beşeyniye. Bəli, az dərəsdəm. Har çi lozime. Əncəx hiç qıləni assimilyasiya ve qəte zındəni. Mıni bıqətənən, mıni dərəsən. Əgər əmə pidəmone çəmə millət bıji, çəmə milləti kino, film, TV-də zərafətinə, sırəynə, əyləncəlinə proqramon beənin. De siyasəti milləti assimilyasiya ve qəte əbıni. Yəni siyasət dığ qılə konuye, ım ıştəni oqəte qorə ıştə fikir kardeyniş. Bə co kəsi dıjmon doy, çəmə dardımon beye, çəmə əməni kıştən, əməni çı bıdəm, çəmə ve qətən, bə əmə məktəb lozime ni, ısə çiç bıkəmon. De vote assimilyasiya ve qəte əbıni, de teatri assimilyasiya ve qəte bəbe. Mı çımi filmon barədə i kərən obəqardəm. Əncəx çımı ımrujnə vaxt ənə kaliye ki, mı çı əğlon, bı əğlon maddi koməqi barədə ıştə ımrujnə sohbəti həsrım kardə. Şımə bəvoteyn ki, ın xonəxo pulışon ni, maddiyatışon ni, nıkəşın. Əvoni hiç kəs məcbur kardəni, hiç kəsi bəvon xahiş kardəni, nıkəşın. Ne, ım qılə ozzolığe. Imi dərəsən. Im patriotizm ki heste, ım qılə ozzolığe. Odəm, məsələn, çoko bə futboli ozzo pedo kardəniş, futbolo ozzo. Imən jə qılə çiye. Tı ıştı hiç yəndı, bı tı ıştəni bəpe bı milləti həsr bıkə. Kisə vote bəzne ki, əvon bəştə populyəti, məşhurəti qorə, ımən ozzolığ bəbe. Əncəx ın ozzolığ bı milləti xəyrış heste. Dərəston mıni, ım məşhurəti ki heste, əvon bəştə məşhurəti qorə, lap xanəndə bıvotım, məsələn, bəştə məşhurəti qorə pidəşe bəştə zıvonədə bəhandi, məsələn, bıvotəmon ki, da qılə mahnış handə tırki, qılə mahni handə, tolışon dılədə məşhur bıbu, qılə tolışon dılə sevimli bıbu, piyəynə xanəndə bıbu, qılə tolışə mahni handə, tıpnidə. Tıpnidə bəştə məşhurəti qorə. Əncəx çımi məşhurəti bı çımı milləti xəyrış heste. Qətton mıni. Ə siyasətçi ki heste, ə siyasətmədar ki heste, məşhur bedə, çəy bı milləti hiç xəyrış ni. Bıvotəmon ki, çəy familiya fılon vırədə qətən, dıkon, deputati sə kon kafedə qılə çayış be, şımə selfi kəşə, əv hiç çi. Yəni çımi ım məşhur be bı milləti hiç xəyrış ni. Kon ozzolığ ki heste, qətəşe, ə ozzolıği əncəx əçılığe. Əncəx çəvon ozzolığ ki heste, artistəti ozzolığ ki heste, bə milləti xəy bəvay. Çə məşhurəti ozzolığ de heste. Im əğlonən ozzolığışon heste. Bıvotəmon, mı votdənim çəvon məşhurəti ozzolığ heste. Patrioti ozzolığ coye, məşhurəti ozzolığ coye. Patrioti ozzolığ qətə kəsi hiç vindi, be bəzne hiç tı nıvindi. Просто dard kəşdə, ım əçəy ozzolığe. Qıləyən ozzolığ heste ki, həm milləti problemi dərəsdəş, həm bı milləti ıştəni həsr karde pidə. Mınən çə həsr kardə kəsonədə zındəbim ki, məşhur bəbe, mıni bəvinden, roədə vindeədə səlom bədon, tolışon maşini obəqəten bəvoten ki, tolış, çokış vəziyyət, çokış, ıştən zındəbim. Əncəx ın ozzolığ, məşhurəti ozzolığ bəni, bəmı ki, milləti ozzolığ bə. Bı məşhurəti bəbim, ınən tuyə kəm bə har çi, yəni pıf nəkəm tolışonku, diyəro nəbim, ınən əşim dəvon i vırədə har çiyə kəm, cəmiyyətim sədrim, çı bıdəm, mədəniyyət nazirim, nə isə, söhbətim bəsə ımi səni. Yəni az məşhur piyə kəs bəzi şeyonədə bəpe tam bıjəni, bəzi şeyonədə, yəni bənə moy qarde bızni, ım çımılığ ni. Ozzolığ ki heste, bəmıku heste. Azən ın ozzolıği çı əğlonku vindəm. Çı ozzolığiku istifadə karde lozime. Bı əğlon komək karde lozime ki, əvon çi bə ərsə berə. Inən votdəm, çi bə ərsə bekən. Inən votdəm, əvon həğiğətən çokə film kəşe bəznen. Əgər çəvon maddiyatışon bıbu. Az bənə, bo mı qılə video rolikışon vığandəbe. Adi diqqəti qılə səhnə dublyaj kardə bıə. Zərfətinə dublyaj qəşəngışonən kardə. Az muasir kinon diyə kardəni, məsələn, kinon diyə kardə kəson bəznen. Ənə co qılə səhnə heste, qılə zoə eqıniyə bə qılə cəngələ vırə. Qılə qorilla omedə, çanə yolə 2 metrə bılındi qılə qorilla. Im zoə dıl təkedə, ısə ım qorilla erəxedə bımi, ım zoə bımi tarse-tarse erəxedə, ım bə zoə nez bedən qorilla, ısə omedə bəçəy quşə bındə, votdə ki, mətars, azən Kulyətonıjim. Bıdə ıştənəm oqəte nəznə. Adi qılə dublyaj ki kardəşe, əhsən bəy. Be bəzne ki sə de Kulyətonıji deşmenətiş heste jıqo, jıqo videoş kəşə. Vey sağ bıbən. Əla videoe. Vey qəşənqə zərfəte. Kulyətonıjon bımi bəpe ta nıkən, incimiş nıbun. Im qılə zərfəte, lap bədəlnış bıkə, dəmə ya qızlıvış bıkə, fərqış ni. Im çəmə ıştənkiye. Kiyən kardəş be, çəmə ıştənkiye. Isə berdəmədə ənə yo, məsələn, bə dublyajədə ım zərfət pevılə bedə. Paybaxş kardə bedə, telefonədə nıə bedə, millət dərəsedə ki, əmə tolışimon, Kulyətonıj tolışe. Berdəmədə ım qorilla bə zoə quş nez bəbe, votəş be ki, qorxma, mən də Kolatanlıyam. Hiç. Hiç. Ani az sıxan pedə kardə mənim. Yəni bə hiç lozim ni jıqo, mən Kolatanlıyam. Ancaq mətars, azən Kulyətonıjim, əmə ləzzət ıştı. Yəni vote pidəm ki, jıqo hələ ın dublyaj çokə təsir kardə. Bənavədən Hirkan TV-ən qılə dublyajışon kardə be multfilm, Xıdo çəvon coni səlomət bıko, yəni əğlon qırdə bin bə qılə multfilmışon diyə karde. Əjo çəmə 20, 25 ya sinədə bıə zonən bə multfilmışon diyə karde, normalni dublyaj kardə bıə. Xıdo çəvon coni səlomət bıko. Ümumiyyətlə, Xıdo talantinə zoon bəmə vey nızno, Xıdo imkoninə zoonən dıliyən oko, çəvon dasi bərəkətin bıko, bəvon Xıdovəndi aləm vey maddiyat ğısmət bıkə, əvonən bı əğlon, bı tolışi fəalon komək karde bıznin. Yəni əmə bənə milləti çı curə bebəznemon, əgərəm har kəs ıştəni bə i tərəfə bıdo. Ancaq arədə se-ço kəs ıştəni, ıştə dı fəaləti film bekə, bə ərsə bırosni, jıqo bəvə cəvoni. Jıqo zındəm ki, çımı boliyon, mıni quş doə kəson mıni dərəsin, əçəy çımı vote piye dərəsin. Jıqo bo ıştəno pul piye xəcolət əkəşim. Ancaq bo co kəsi, bo film kəşə əğlon maddiyati koməqəti şımə kon pidə, bımi çımi qorə xəcolət kəşdənim, çünki çəvədə bo mıno hiç çi ni. Lap bıvotəmon ki, əğlon bebəzne bıvğandin, Xıdovəndi aləm jəqoən bıkə, bebəzne ki, vey bıvğandin, əvon varde bıbun. Ancaq şımə dərəsən ki, əğlon har qıləni 45-50 sinışon heste, çığın jəqo çəvon var bəvon hiç çiye. Əvon ənə umrışon heste ki, ıştə umri bə tolışi filmon həsr bıkən. Tobə ısə ki kardəşone, hələ bəmə əvon, əmən bəvon ğarzoxo mandəmon. Jıqo zındəm ki, şımə vığandə pulon bə tolışi roədə xarc bəbe. Yəni mı əy votem pidə ki, bıdə inson ıştə zəhməti bə tolışi filmi sərf nıkə. Bə tolışi filmi sərf bıkə əğlon, sən əmə diyə kardəmon. Əmə istifadə kardəmon. Əvon ə diski həvatdən, co vaxt ni ki, disk bəvatin, ıştə filmədə moyə peqətin. Əmi karde zındəni, çəvon piye ancaq əve ki, tolışi film bə ərsə boy, millət bəştə tolışə filmon diyə kə. Filmon barədə zikərən bo mem söhbət bəkəm. Ümumiyyətlə, co kəson çəmə milləti barədə film kəşedə vəziyyət çı curə bedə, bı barədə çımı söhbət bəbe. Yəni, iste əmə ıştən bıkəşəmon, iste co millət çəmə barədə bıkəşi, bəmə bısıre. Iştən bəştə sıre aliyətiye, barzətiye, co milləti bəmə sıre pəjiyətiye. Qətone, yəni ki, ın əğlon çiç kardən, boştə milləti kardən, boştə milləti barzəti kardən, əmənən bəvon bəbe peştpur bıbuyəmon, peşt bıbuyəmon, dastək bıbuyəmon. Xıdovəndi aləm əməni bə yəndı vey nızni, Xıdovəndi aləm bə çəmə zehni cınqıriyən, fəhmi cınqıriyən zu bıdə ki, əmə dərəsəmon, assimilyasiya vey çoko qəte bəbe. Sağ bıbən, Xıdovəndi aləm hiç qılə milləti çı zəminiku, məmoli hiç qılə milləti assimilyasiya vədə zəif nıkə. Sağ bıbən, səlomət bımandən. Nəvi omə nıə soron mubarək. Yəni əni az bə ekran biyəşnim, yəni peşo iti bıbəşem. Çığın həmmə dılsoxti, xəşə conəti arzu kardəm. Bəşmə xeyzonon bərəkətinə rujon, xəşə rujon arzu kardəm. Həzo-həzo jıqo soron bıvindon deştə xeyzonon, deştə balaliyon və bəştə erəxi bıznən. Bəştə dıli erəxi bıznən, bəştə televideniye erəxi bıznən, bəştə ıştəni erəxi bıznən. Hiç nıbu idə ruji, idə şəvondə şımə çəş co millətədə nıbu. Sağ bıbən, səlomət bımandən.